Napa louvraz ki fer mon per, menm labourer parfwa mon fer. Mon travay avek tou mon leker, mon santi mon fyer. Msye napa nanryen pour ankoler, ozordi tou keksoz pe mont anler. Mon zis demann ou pour get en pe dan nouvel fer. Msye Sesel, get nou. Mon pe demande, nou pa mal elve. Pe ki en pti git i pe tro sofe papa. Pa pe fors nou pran semen kannal. Lalyans Seselwa i annan gran plezir prezant zot en ekstre nou 5enm miting piblik ki ti fer le 17 Oktob 2015 dan sant konferans STC. Sa rankont ti regroup bokou dimoun apartir 3er apremidi. Dan sa ekstre video, nou pou vwar diskour par Sekreter Zeneral parti, Ahmed Afif, ki ti fer son prezantasyon animen par ilistrasyon vizyel lo en gran lekran. Mon swet zot en bon apremidi. En gran plezir pour mwan, konman Sekreter Zeneral parti, pour mwan akey zot apremidi, ankor en fwa, pour nou koz en pti pe lo devlopman politik dan Sesel, e pour mwan ganny sa loportinite partaz en pe sa ki mon konnen, e pour mwan fer en diskisyon lo detrwa size enportan apremidi. Topik mon pou koz lo la. Eski i sirprann zot koripsyon i enn ladan? Non. Viktimizasyon. E finalman, mon ti a kontan koz en pe lo sa kanpanny, sa prosesis elektoral, eleksyon Desanm 2015. Mon bann zanmi, nou'n koz en kantite lo koripsyon. Petet zot pou dir, be nou'n deza tande avan. Mon pou still, malgre zot in deza tande, fer rapel, parski sa ki pase ozordi, i pou al lo televizyon, i pou al lo YouTube. E i enportan nou pa bliy sa bann keksoz. Mon pou al vit selman lo la. 50 milyon dolar ki ti perdi. Eski ozordi, eski zot in tann en rapor lo ki'n arive? Napa okenn lanket ladan. Nou dir zot kot i ete. Nou a koz lo la taler. Sa zafer koze klosye nou pou koz lo la. I talk to the ocean. Lot topik nou pou koz lo la, ankor anba koripsyon, 4.5 milyon dolar ki'n perdi Perseverance. Ankor, pwen ki mon pe fer, nou'n dir zot lekel ki responsab, napa okenn lanket ladan. Nou'n koz lo 5.7 milyon dolar, en tranzaksyon kan zot ti vann en propriyete kot gouvernman ti sipoze manage 60 milyon dolar, 5.7 ti perdi la. Nou ti dir zot ki mannyer i ti arive, lekel ki responsab. Eski in annan okenn lanket? Non. Zanmen in annan. Nou dir zot detay sa tranzaksyon. Eski annan lanket ladan? Non. Nou'n eksplik zot pour dir ti annan en lakonpannyen Sesel ki ti pe fer profi ziska 280 milyon euro par lannen, me i ti demann gouvernman en sibvansyon 5 milyon dolar tou le lannen. Selman i pe fer profi li. Nou ti dir zot lekel ki ti responsab, parski zot ti ganny apwente par sa msye pour zot vin direkter lo sa board. Sa bann zans, nou'n eksplik zot tranzaksyon ki mannyer in pase. Sa bann zans in sorti, me zot kontinyen ganny en gro pansyon, preski 50,000 roupi par mwan, plis drayver, plis loto. Eski in annan lanket ladan? Non. Sa se pa Lalyans ki pe fer lanket ladan, me i ti dan papye. Eski in annan lanket ladan? Non. Lapolis in vini pourtan. Ti annan de zofisye ki ti pe fer lanket ladan, zot in ganny fer ale. Eski nou'n konnen akoz? Non. Zanmen nou'n konnen. Zis pour zot lenformasyon, sa msye ki la, nou ti ekrir li parski i avoka zeneral, Attorney Zeneral gouvernman. E nou ti dir li, parey mon'n montre zot, nou'n vwar bokou bann ka kot i annan koripsyon. Msye, eski ou kapab fer lanket dan sa zafer? Son let i la. Son let i dir i pa kapab fer lanket dan sa zafer. I napa pouvwar pour fer sa. Alor, nou ekrir sa msye. Nou dir ek sa msye. Nou dir ek sa msye, Attorney Zeneral. Nou dir ek sa msye, Attorney Zeneral pa kapab fer nanryen dan sa zafer. Si li i kapab fer keksoz ladan, i dir nou, konmsi donn li ankor en pe detay. E la, la son let kot i dir nou, donn li ankor en pe detay. I pa konpran, i pa konpran kot pour konmanse dan sa zafer. Me selman, me selman, de trwa zour pase, sa menm sa msye, le 15 Oktob, 8 er diswar, lo televizyon, i vini, i dir avek nou pour dir i konpran pour dir nou lider i pe fer trafik imen. I pe fer, prezan zot dir li, be, ki sarz konmsi ki ou pe mete? I dir, be, sa boug in abize. Demann li, ou abiz en boug an zeneral? Sa boug i demann li, i dir, be, Chief, be, nou tande en Sri Lankan ganny anmennen. E ki mannyer in ariv Sesel? Larepons, i pa'n swiv, i pa konnen ki mannyer sa boug in ariv la. Selman i pe fer lanket dan zafer. Sa ki mon pe dir zot, sa ki mon pe dir zot, se ki ler i pe dir i annan trafik imen, zot pe kontredir zot lekor. Parski zot prop rapor, zot prop rapor ki pibliye par Minister Zafer Etranzer, i dir pour dir Sesel i rezet okenn rapor ki dir i annan trafik imen Sesel. Se zot rapor. Selman i menm i vin dir pour dir i annan trafik imen, apre i annan labi an zeneral. Alor, ki arive finalman? Zot demann nou lider pour vin kot zot National Crime Investigation Division, konmsi en gro krim in arive. En labi an zeneral ki pa konpran li menm. En gro krim. E ou konnen ki zot fer? Zot met en kantite loto deor kot sa landrwa pour fer dimoun krwar konmsi en gro lensidan. Eski nou serye? Tou sa ka ki nou'n montre, 50 milyon dolar, 5.7 milyon dolar, tou sa bann ka ki mon'n fer pase, ni en lanket napa. Ou zis ganny en pti let i dir ou, donn li ankor levidans, i pa konpran, i pa konnen kot pour konmanse. Pour mwan, bann zanmi, mon ti konnen zot pour la Kandahar. Mon ti bezwen met sa, sa ti pa en problenm. Kandahar, nou ti met en pti screen, la. Ki montre foutbol tou le wikenn, Premier League live. Manrmay get Manchester United, Liverpool, zot atak kont United, Newcastle, tou sa la. Ou konnen ki zot fer ler sa in ganny mete? En pti lenstalasyon, manrmay vini fer pti barbecue, asiz lo ros, get foutbol. Tou le wikenn, tou le wikenn, NDEA i prezant zot lekor lo sa pti laplenn Kandahar, e vin fouy lo sa bann manrmay. I akiz zot, i akiz zot konmkwa zot droger. Selman zot pe asize pe get foutbol. Mwan, mon la avek zot. Sa bann pli pti boug, sa bann pli pti boug ki zot. Alor, mon krwar sa bann labi ki pe arive i tro bokou pour Sesel. Mon krwar i neseser ki mon port a zot latansyon ki zot bezwen mazin tre byen ki mannyer nou pou kontinyen diriz sa pei. Les mwan al en pti kou prezan lo sa topik eleksyon, paski mon krwar i en topik enportan. Par tou lendikasyon, dan sa eleksyon ki pe vini, le 3, le 4, le 5 Desanm, se sa bann dimoun ki nou ekspekte pour kandida prezidansyel. Mon krwar i enportan mon eksplik zot en pti pe, paski nou pa ganny sans, nou pa ganny sans al lo televizyon, nou pa ganny sans avek medya ofisyel. Mon pou eksplik zot en pti pe ki nou stratezi vizavi eleksyon. Nou stratezi se ki tou sa bann kandida i pou debout endepandaman. Savedir, pa kestyon ki nou pe pran tou parti vin ansanm met en sel kandida. Ti en posibilite. Me lidership sa bann diferan parti in diskite, se pa en problenm lider pa kapab dakor lekel ki pou vin sef, lekel pou vin depite. Pa sa problenm. Problenm, anfen, pa en problenm, me en kontrent ki nou bezwen fer fas avek, se ki diferan siporter i annan son swa. E nou panse si sakenn i debout endepandaman, i donn zot tou en sans pour eksprimen lekel zot prefere. Me si zanmen okenn kandida lopozisyon i arive al dan dezyenm tour, tou larestan kandida, tou larestan parti ki pa'n ariv dan dezyenm tour, pou donn zot sipor sa kandida ki ariv dan dezyenm tour. Koumsa, ler nou fer li koumsa, savedir ou zot tou annan zot swa, setadir siporter SNP, lot i siport Msye Boullé, lot Alexia, lot Ton Pat, etsetera. Zot fer zot swa, me si zanmen okenn i ariv dan dezyenm tour, la prezan bann larestan kandida i pou demann zot siporter pour siport sa ki'n ariv laba. E nou, nou krwar sa i en fason ki pou donn zot en meyer swa. Mon ti anvi pran 2 minit pour koz lo rezis voter. Rezon, nou ti koz lo la dernyen fwa. Nou ti eksplike pour dir ti annan 12 000 non plis, e i ti pou ganny 18 an ant le 14 Me e Oktob sa lannen. E li, i krwar i lo lalis, paski in verifye sa lalis Mars 2015, in war son non lo la, in pran son telefonn, in teks 9600, in gete, in ganny larepons, i dir wi, ou lo la. Alor li, i krwar i oke li. Me Komisyon Eleksyon in deside ki zot pe al tir tou sa bann manrmay ki pou ganny 18 an ant milye Me ek le 8 Oktob. Selman, i pou gard zot lo la si zot ti pas kot son biro ant Me ek Oktob sa lannen. E ki mannyer sa bann manrmay pou pas kot ou biro, ler i pa ti konnen i sipoze pase, paski i ti deza lo lalis? Se sa problenm. E la ozordi ki zot realize, nou, nou fek konn sa, pour dir zot in ganny tire, malgre zot pa ankor donn nou nouvo lalis pour nou war ki zot in ganny tire. Napa nanryen nou kapab fer. Mon pe pas zot sa mesaz ki enform plizyer zot zanfan ki pe ganny 18 an ant Me ek Oktob, ki ler nouvo lalis i sorti, si zot pa ti zanmen al kot biro eleksyon pour al anrezistre zot konman en zenn 18 an, ler sa nouvo lalis i sorti, zot pa pou lo la, malerezman. Mon sagrinen par sa, paski i annan 592 manrmay ki pou ganny afekte lo la, dan tou le bann distrik. E sa i en keksoz ki nou ankor pe diskite avek Biro Eleksyon. En lot lenformasyon ki mon le pas zot, se ki sa zafer 12 000 voter an plis, Komisyon Eleksyon in dakor ki wi, i annan sa bann non an plis, zot in aksepte. Selman zot dir nou, lo la i annan 5000 dimoun ki pa Sesel. Prezan nou dir, be, si pa Sesel, dapre Konstitisyon, si ou pa viv dan en distrik, pa devret lo la. I dir wi, pa devret lo la li. Selman li pa kapab tir sa dimoun. Demann li akoz, i dir akoz fodre ganny konsantman sa dimoun. Nou dir li, be, i annan bann dimoun nou konnen ou'n tire, menm ou pa'n ganny konsantman. I dir wi, me sa avan sa, lalwa ti sanze. Lalwa fek sanze. So la ou la, nou pou kontinyen annan, mon mazinen, ler nouvo lalis i sorti, preski 12 000 non plis. Me selman, ki mwan mon pe demann zot, paski se zot ki pou al vote sa zour, annou port atansyon, si zanmen nou tann non en dimoun pe ganny kriye, e nou vwar en msye oubyen madanm ki pe ale, me i pa paret sa dimoun, sa msye, sa madanm ki reprezant sa non, paski nou, nou konnen sa dimoun i deor. Si zanmen nou war sa, anmenn sa a latansyon sa presiding officer ki pou dan sa polling station sa zour. En lot mesaz mon ti le pas zot, se lafason Perseverance pou marse dan sa eleksyon. Lo lalis Perseverance ki nou'n ganny donnen, fek ganny donnen sa semenn, i annan 2129 dimoun ki reste Perseverance, selman napa en lalis Perseverance. Zot dan zot diferan distrik, Glacis, Cascade, Anse Boileau, etsetera. E alor ki Biro Eleksyon in dir, se konm swivan. Eleksyon pou fer Desanm le 3, le 4, le 5, en Zedi, Vandredi, Sanmdi. Zedi, premye zour eleksyon, zot pou ouver stasyon vote Perseverance. Savedir sa 2100 dimoun i kapab al vote dan stasyon Perseverance. Ekoute, ekout leksplikasyon ki vin pou marse. Alor, ler i ouver stasyon, Zedi bomaten, dimoun Perseverance i vini. Si ou sorti Cascade, zot vini, zot gete ou napa lank lo ou ledwa, i kriy ou non, i dir wi, sa msye i sorti Cascade. Zot tir en lanvlop ki mark Cascade lo la. Zot tir en ballot paper ki pa mark nanryen lo la, paski ou ki pe al mark lo sennla, i fouy en trou ladan, i stanpe, i dir ou al dan sa pti kwen laba, met ou tik, apre pran sa ballot paper pliye, met dan ou lanvlop ki mark Cascade, paski ou sorti Cascade. Pran sa lanvlop, ou zet li dan sa bwat ki zot pou met la. A lafen di zour, Zedi apremidi, sa bwat pou ranpli avek plizyer lanvlop diferan non distrik lo la. Zedi swar, ler stasyon i fermen, pa pou ouver sa bwat. Zot pou pran sa bwat, zot pou ferm li, seta ki vini met son pti kadna lo la, ou met ou sil lo la, e zot pou pran sa bwat, zot pou al avek kot Biro Eleksyon. Savedir, bwat i sorti dan nou lanmen. I pou reste laba Zedi swar, i pou reste laba Vandredi bomaten. Vandredi swar, bwat in reste laba ek zot. Vandredi swar, i pou kriy tou sa bann dimoun ki ti travay dan stasyon Perseverance pou raport kot Biro Eleksyon pou vin ouver sa bwat. Vandredi swar. Ler zot pou ouver sa bwat, zot pou tyeke zot kadna pa'n kase, zot sil lo la pa'n kase, e zot pou tir tou sa bann lanvlop ladan. La zot pou triye, Cascade laba, Plaisance laba, Takamaka, etsetera. Zot pou pran tou sa lanvlop Cascade, zot pou pran en gran lanvlop ki mark Cascade, zot pou pran tou bann pti lanvlop, zot pou met dan sa gran lanvlop. Savedir nou pou annan nou 25 gran lanvlop ki reprezant 25 distrik. Mon panse pour dir Vandredi swar, prezan, sa bann gran lanvlop, 25 gran lanvlop pou dormi laba ankor. In sorti dan bwat la, la zot dan gran lanvlop la. Sanmdi granmaten, ki nou tou prezan nou pe al vote, 6er bomaten, en dimoun pou pran en transpor, i pou pas dan sak distrik, i pou dir Cascade, la ou gro lanvlop, Takamaka, la ou gro lanvlop, Pointe Larue, la ou gro lanvlop, etsetera. Se koumsa, ler prezan pou al konte Sanmdi swar, Sanmdi swar pou al kont vot, si ou dan biro Cascade, ou pou ouver tou bann bwat Cascade, anplis ou pou ouver sa lanvlop Cascade ki sorti Perseverance, e ou pou azout dan ta. Alor, se en pti pe sa ki pou pase sa zour. E mwan, mon ti a demann zot, zot annan zot prop lopinyon. Mwan, mon lopinyon pour mwan, se en sistenm konplike. Bwat pe reste dan en landrwa ki pa anba nou sipervizyon. Lannmen swar, lanvlop pe reste dan en landrwa ki pa anba nou sipervizyon. Mon pa oule servi sa mo, me selman keksoz kapab pase dan sa letan. Si ou war en gro lanvlop ki mark Cascade, i annan 25 lanvlop ladan, sa ki dir ou en dimoun pa tir sa lanvlop, ranplas li avek en lot lanvlop Cascade, fini met son papye ladan, fini marke, e vwala. I en keksoz ki nou pe diskit avek Biro Eleksyon, paske nou krwar i pa bon sa sistenm. Mon pe al fini paske 4er05. Mon pou fini avek en pti remark ki'n ganny fer par sa msye. Msye Mandela, ler i ti pe adres Fondasyon Johannesburg ek bann etidyan, i ti dir ek zot pour dir ledikasyon i en zouti ki pli pwisan ki ou kapab servi pour sanz lemonn. Se menm sa, mwan, mon pran sa lokazyon, sak fwa mon gannyen, pour pas zot lenformasyon ki mon annan. E mwan, mon ti a demann zot prezan, nou pa ankor ariv zour eleksyon. Zot in tann nou koze, zot in tann largiman, servi sa bann lenformasyon ek ledikasyon ki zot annan pour zot al konvenk sa bann dimoun ki reste dan Lepep. Pour dir ek zot, get mwan, ou pa kapab kontinyen siport en sistenm ki pe fer tou sa bann keksoz ki mal pour pei. I pa mal pour mwan, i pa mal pour Msye Pillay, me i mal pour pei. I enportan ki nou fer zot konpran ki sa msye, ler i eksplik dimoun pour dir pwason i pous lo pye dibwa, in dir, mon fek fer zot rapel pour dir ledikasyon i en zouti enportan. Annou pa servi lenformasyon e ledikasyon ki fo, paske sa kalite lenformasyon e ledikasyon ki pe ganny donnen i fo. Mwan, mon pe dir ek zot, mesaz ki zot devret pase, mesaz ki mon pe dir, se annou fer dimoun konpran pour dir nou parey en pwason ki dan en pti bol. Nou war zis dan sa pti bol. Annou sorti dan sa pti bol, annou konpran ki pase dan vre losean. En kantite zot, zot Lepep zot. Nou pe pran li konman en lennmi. Pa neseserman en lennmi li, paske en Seselwa parey nou, me i pa konpran ki savedir laliberte. Fer li konnen ou kapab sorti dan en bol e sot dan losean pour ou ganny vre liberte. Mon pou fini an dizan, in tro tar pour fer Seselwa dormi boner. E mon pou dir zot, konman en pwen final, zour zot ale dan sa bwat vote, kot zot pou met sa tik? Kot Ton Pat. La i la. Remersi zot pour zot latansyon. Mersi bokou. Lim Sesel ek nou zot. W a pe ri ek nou, me w a pe fret nou. Anvi dyaloge, nou pa oule lager. Regrete pe dan nou kondisyon. Lim Sesel